Unsere Gebete wurden erhört. Lieber Gott, mach mich fromm, dass ich in den Himmel komm. Lieber Gott, sei so nett, mach mich net noch mehr so schlank. Schlank. Sehr verehrte Damen und Herren, herzlich willkommen zu Fine R.I.P. ausnahmsweise mal nicht live aus dem Proberaum. Freuen Sie sich auf Witze ohne Pointen, peinliches Schweigen und hässliche Gestalten. Viel Spaß dabei und viel Glück. Und die Gebete wurden erhört und zwei Engel wurden geschickt. Aber, ja, aber nur eins ist da. Aber nur ein Engel ist da. Kannst du dann so ein bisschen, ey, Sandra, warum waren mir so arm, haben mir so arm geguckt in dem Video, gell? Ja, ich konnt's Gepinse mir nimmer anhören. Ich muss es echt so sagen. Ja. Der Herr Franken, der hat mir so leid getan. Das ist die Einzigste, die Videos guckt, ist der eine Klick immer. Nee, ehrlich gesagt, auch ganz liebe Grüße von meiner Mama. Die hat das nämlich auch gesagt, wenn sie noch einmal sowas sehen muss, so arme, abgemagerte Männer, die immer Hunger haben, dann kriegt sie nen Anfall. Die hat mich persönlich angeschissen, die Anne, und hat gemeint, jetzt gibt's diesmal was zu essen. Da hatt ich ein schlechtes Gewissen. Aber danke, Anne! Danke, Anne, aber könnt ihr euch nächstes Mal bitte absprechen? Ist ganz gut, liebe Anne. Was ihr meine Telefonnummer, einfach mal durchklingeln und dann wechseln wir uns ab. Das geht ja net mit den Jungs. Ausgerechnet jetzt, wo der Monchi auf Diät ist. Ja. Schade eigentlich. Tut mir leid. Der Ersatzmann isst schon, wir müssen essen. Ich hab grad gesagt, ich bin grad auf Kohlenhydrate-Diät. Also ich esse nur noch Kohlenhydrate. Ja, das hört sich gut an. Also, und dadurch, guck mal, du siehst ja, da ist Gemüs druff und Fleisch, deswegen tut mir leid, ich kann's nicht essen. Ich esse nur noch Kohlenhydrate. Ich bin nämlich grade in der Aufbauphase. Muscle-Phase und dann kommt erst das Definieren. Und dann da, hier ist doch Protein, oder? Oder? Ja, okay, es ist Zuckerwasser. Du hast doch einen Cheat Day, das hast du vergessen. Genau, man muss ja so einen Cheat Day machen. Alla hopp, dann machen wir Cheat Day. Kann man das, ist das dein Stoffwechsel? Vielen Dank, Sandra. Sehr gerne. Sandra, wir werden noch ewig davon zehren wahrscheinlich. Mir heben jetzt ein bisschen auf, oder? Mir frieren was ein noch? Wir frieren jetzt noch ein bisschen was ein. Für die nächste Monate, weil das kommt so schnell nimmer. Für den Samstag, weil es ja kalt. Oh ja. Kalt, genau. Stimmt. Für den Samstag was mitnehmen noch. Ja, das hebt mal auf. Erstmal einen guten Appetit, sag ich mal. Guten Appetit. Gute. ww w .palzrock.de So, und wie geht das jetzt? Bauch ist voll, ne? Also ich geb euch einen Tipp. Wenn ihr singe tut, hupse tut oder Gitarre spiele oder Bass oder Schlagzeug spiele tut. Auf keinen Fall vorher 10 Kilo Teigware essen. Nein, nicht diese Teigware, auch wenn es sehr, sehr lecker war. Frau E und Frau E. Okay. Oh, das ist ein Doppel-E. Sehr gut. Aber es war sehr, sehr lecker. Aber bitte das nächste Mal weniger Kohlenhydrate.